राम जी की साहब, मालवा थिएटर का अंतर्गत मालवी नाटक मकान खाली नहीं करूँगा को कुछ भाग आपने देखियो तो, उका बाद को कुछ भाग अब आपके दिखाई रियो हूँ। तो देखो मालवा थिएटर को। अरे बाप, घणी अंदर रह गया अपन यार। अभी तो हजू अंदर जानो है। हाँ। जो अंदर जानो। जमदूत जी, जमदूत जी, 1 मिनट पाड़ा के ब्रेक लगाओ यार। कईं तो लगी ही नहीं। अरे लगी वगी नहीं यार। फिर? ये बहिना कुण है? अरे, ये बहिना नहीं है, ये अप्सरा हुण है। इंद्रलोक की अप्सरा हुण। कदी सदी मन बेलाने के यमलोक में आए है। अप्सरा, असी? हमारे यहाँ तो टीवी में घणी दुबली पतली बतावे यार। अरे मूर्ख, इनकी उम्र भी तो होती है 40-40 लाख बरस। 40 लाख बरस? हाँ। अन तुम्हारे यहाँ की बेरा हुण के देख लो, 40 बरस में कसी दिखी? अरे, ये तो जो घर को काम नहीं करे ना, ये ऐसी नहीं है। हाँ, घर को काम करने वाली ऐसी नहीं होता। चल, चल, तू चल। देखो, यो पृथ्वी लोक नहीं है, यमलोक है। यहाँ नूरी बात मत करे, तुम्हें ताक झांक मत करे। सीधा चल। यमदूत जी, यार, वहाँ पृथ्वी लोक पे वहाँ घरवाली असी नजर रखे, ताक झांक नहीं करने दे। यहाँ तो कर लेंगे यार। तू जल्दी कर, यमराज के सो देखी जाओगा। ओ बाई, यो दूत इना मनक के शरीर साथे ले आयो। हो, दिखे आज इना दूत ने ज्यादा भांग छानी ली होगी, नहीं तो इना मनक कने ब्रह्मा जी को सिफारिशी पत्र होगो। हो, जान दे, अपने कई, पर यो यहाँ आयो है तो अपन इना मौका को फायदो उठाई ला। कई फायदो उठाई ला? अरे, मने सुनियो है कि पृथ्वी लोक पे मोटापा को इलाज करने वाला नरा केंद्र ना है। हो! तो चल अपन इनसे उनको पतो पूछी ला। हाँ, हाँ सखी, यो अच्छो सोचो तने। चल, चल। जय इंद्र यमदूत जी। जय यम देवी। बोलो, कई काम है तुम्हारे? यमदूत जी, हमने इनी पृथ्वी लोक का मनक के शरीर समेत पहली बखत यहाँ यमलोक में देखियो है, तो हमारे इनसे थोड़ी बात करनी है। इनसे तुम्हारे बात करनी है? हाँ। अरे कवि महोदय, इन अप्सरा हुण ने आज तक म्हारा से बात नहीं करी, ये तमसे बात करना चाहे, बड़ा किस्मत वाला हो तम। अच्छा देवी हुण, कर लो, बात कर लो। तुम तो हटो एक आड़ी यार, बीच में से। जय इंद्र मानव। जय राम जी की बाई साहब। अच्छा, हमने सुनियो है कि तमारा पृथ्वी लोक पे मोटापा को इलाज करने वाला नरा केंद्र ना है। तो एक काम करो नी, तम उका संचालक को पतो बताई दो, क्योंकि वजन तो हमारो भी बढ़ी रियो है। अरे वाह बाई साहब, खुशी खुशी बताई दूंगा। आज हूँ आयो हूँ थोड़ा काम से, म्हारो काम हुई जान दो, एक्सटेंशन मळी जान दो, फिर म्हारे घरे ही जा लो, हूँ तुम्हारे उनसे बढ़ाई दूंगा। एक्सटेंशन? हाँ, एक्सटेंशन। यो कई होय? यो कई होय एक्सटेंशन? कवि महोदय, ज्यादा बात मत करो, नहीं तो सगलो काम बिगड़ी जाएगो। देवी हुण, ये कवि महोदय भांग पीने कवि सम्मेलन में जाई रिया था, उनके पकड़ी लायो, इका ली थोड़ी बेकी बेकी बात करी रिया है। हाँ। अरे, अब तो तम यहाँ की जगह आई गया हो, तो तमारा घरे हमारे कुण मिलेगो? ने जो एक बार यहाँ आई जाए, वो कई पाछो उका घर जाए क्या यहाँ से? तो तम तो एक काम करो, उना संचालक को पतो हमारे बताई दो, तो अगली बार ई यमदूत जी उके लिया बैठाई लाएगा। म्हारा कने उनको मोबाइल नंबर है बाई साहब, हूँ तुम्हारी बात कराई दूँ। कवि महोदय, यमलोक है, यो पृथ्वीलोक नहीं है, पृथ्वीलोक में नंबर कैसे लेगो तुम, कॉल लगी नी सकतो। अरे जमदूत जी, यो BSNL को मोबाइल है। यमलोक कई, इंद्रलोक, पृथ्वीलोक, पाताललोक, सब दूर चले, हेलो रोमिंग भी फ्री। हाँ, ने और तो और हमारा इंद्रदेव भी योज BSNL को मोबाइल यूज करे। और यमदूत जी, तम भी यमराज महाराज के कही दीजो कि वी भी एक BSNL की सिम ले ले। अरे बाई साहब, तम एक सिम की बात करी रिया हो। सरकार अने एक बाणिया की मेहरबानी से तीन चार मोबाइल कंपनी जमलोक आने वाली है थोड़ा दिन में। हैं? हाँ। लाओ तम तो फोन। हाँ, यो लागी गयो। अच्छा, लो, फोन लगी गयो, बात करो। ए, यो कई करी रिया तम? मारे बर्खास्त करवाओगा कई? हैं? चलो सीधा। मारो मोबाइल भी जब्त कर लियो। हाँ। बंद करके चल सीधा। अरे दिखे, ई तो चित्रगुप्त जी का ऑफिस तरफ जाई रिया है। चल, चल, अपन भी देखा माजरो कई है। हाँ, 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 चल, चल, चल। आपने देखियो, मालवा थिएटर को मकान खाली नहीं करूँगा को दूसरो भाग। तो साहब, कैसो लग्यो वीडियो, कमेंट करीने जरूर बताओ। जय राम जी।